'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au nei ko Tāvari, mai roto i te vaha Tahu-tahu te 'īŋoa. He kona e tahi, 'o he rāve'a e tahi, mo piri o tātou mo mahia atu, mo mahia mai te aŋi-aŋi, te 'ite, te mau vānaŋa, te mau mana'u o tātou 'ono tupuna tahito. Te vānaŋa o 'aŋarinā, vānaŋa a tātou o ruŋa i te me'e he moe vārua. Me'e nei he moe vārua, he me'e e tahi 'i roto i a tātou ta'ato'a pa he hau mā'ohi. 'Ina ko rehu i a kōrua pē nei ē: motu nei i moe vārua e Hau Maka. 'E 'i te kimi haŋa 'ā i te kona mo tomo te 'ariki, he rere te kuhane, he oho motu 'iti, motu nui, he u'i pē nei ē: tomo era 'ā te taŋata ra'e, 'o rā kona era 'ā o rāua i reva ante, tomo 'ā, tomo 'ā, tomo 'ā. I ahi-ahi rō era, hoki te kuhane ki tō'ona kona, he u'i atu ko te motu 'uri-'uri e tahi e noho nō mai 'ā, vāeŋa tini o te vaikava. He rere te kuhane ki rā kona, he tu'u ki Rano Kau, he nape i te 'īŋoa o te kona era ko te Poko 'Uri a Hau Maka. He u'i he oho tētahi kona, he maraka he oho, he nape he oho te 'īŋoa. He rere te kuhane, he hoki ki tō'ona kona, Hiva ki 'Ōvakevake, he 'a'amu ki te 'ariki pē nei ē: 'ai te kona ko rava'a. To'o mai e Hotu, haka uŋa mai e toru ŋā io 'i ra'e. Tu'u mai tū ŋā io era, he take'a tū kona era, kai hoki haka 'ou atu. I ta'e hoki haka 'ou atu era, haka uŋa mai e Hotu i te hitu ŋā io. I oho mai era 'i ruŋa i te pahī, i tu'u era ki te roa era o me'e o te motu, i take'a era e Hotu Matu'a i tū ŋā motu era e toru, he kī, kī haŋa era pē nei: 'Ai 'ō Ŋā Kope Tutu'u Vai a Te Ta'aŋa. Ma'u 'ā a au kōrua pē nei ē te 'īŋoa o te motu, ta'e ko Motu 'Iti, ko Motu Nui, ko Motu Kao-kao. 'Ā, e ŋā 'īŋoa, he huru o te henua, he huru o te motu, 'o ira kī era i rā 'īŋoa. Te 'īŋoa tumu mau 'ā o te motu, Ŋā Kope Tutu'u Vai a Te Ta'aŋa. Ko hīmene 'ā, ko aro 'ā. Te rua, he me'e he pōpoki, me'e moe hai vārua. Vānaŋa atu 'ā pa'i i tū ta'u nei pē nei ē: he aha te me'e he pōpoki? Ia, kī haka 'ou atu pē nei ē: te pō, te poki, me'e moe hai moe vārua. E te pāpā, e te māmā, e te māmā tia, e te māmā rū'au, he moe pa'i te vārua. Ia, tātou pa he hau Rapa Nui, ko 'ite 'ā e tātou pē nei ē, 'i roto i te tātou ha'atere, 'i roto i te tātou mana'u, e here rō 'ā te tātou ora ra'a ki te kuhane pa'i o te me'e nei he vārua. E rā te vārua rake-rake, e rā te moe vārua ri-riva. E 'ite pa'i tātou i te hā'aura'a. 'Ite 'ā pa'i tātou mo te tātou 'a'amu pē nei ē: i uru mai era te Katorika ki Rapa Nui, i tata i oho mai era pa'i te roro, he ai tātou mana'u pē nei ē: 'ā, i u'i atu era ko te pāpā, ko te māmā, pāpaku 'ai roto moe vārua, ko ha'ere va'e 'ā, e maruaki 'ā, e pure. Pē ira pa'i hāpī mai era e te nu'u era pa'i ha'amata era i aŋa era i te me'e Katorika. Pero 'i roto i te tātou ha'atere tupuna, me'e nei he moe vārua, me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui. E ai rō 'ā te nu'u ko 'ite 'ā mo hā'aura'a, e ai rō 'ā te nu'u e ko 'ite mo hā'aura'a. E ai rō 'ā te vārua mo moe o tāua, ko ŋau 'ā tāua e te paiheŋa, ko ŋau 'ā tāua e te maŋō, ko ŋau 'ā tāua e te, 'o ko tito 'ā e te manu. 'E he 'ite rō 'ai tātou pē nei ē: he poki, he pōpoki, 'e he tupu te poki o te vi'e, o te taŋata, he take'a te tupuna pa'i a roto te moe vārua, 'o he take'a te matu'a, 'o e koe mau 'ā. Pē ira 'ā i te roa era pē nei ē: he ha'ere koe, he oho, e ai rō 'ā te nu'u he moe vārua pē nei ē: he mate koe, 'o he mate a nua era ko me'e, a koro era ko me'e. Tātou cultura, cultura here ki te roa o te vārua, 'i o te roa o te moe vārua tako'a. 'O ira, me'e hope'a o te nui-nui, me'e hope'a o te faufa'a. Vānaŋa kōrua ki te kōrua ŋā poki, mo ai e 'ite rō 'ā kōrua, e aŋi-aŋi rō 'ā kōrua i te kōrua o te faufa'a, e mahia. E mahia 'o ŋaro. E mahia, me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui. He 'ite, he aŋi-aŋi, he roa mau 'ā o tātou pa he hau Rapa Nui. Tātou e noho nei, e ora nei 'i te ia hora nei ko 'aŋarinā, vehi rō 'ā tātou e te vārua. E vive rō 'ā 'i muri i a tātou, 'i roto i te tātou hare, 'i tu'a o te tātou, 'i ruŋa i te puku, 'i roto i te kona ta'ato'a, porque te tātou cultura nei i ha'amata ai, i muraki ai ki te ao ato'a, a roto i te roa o te moe vārua, o te vārua. Mao, e haŋa au mo mahia atu kōrua te vānaŋa he ako. Te ako, ko te me'e era e kī era pē nei: ka ako mai koe i ta'a riu, vānaŋa tahito. 'I te hora nei ko 'aŋarinā, pē nei tātou e kī ena, ka hīmene mai kōrua i tū hīmene rā me'e, 'i roto i te roa o te reka, 'i roto i te roa o te ha'ateitei pa'i, 'ite 'ā pa'i kōrua. Te ako e kī ena, normalmente mo te ŋā me'e era nu-nui, pa he 'a'ati 'ūtē, pa he 'a'ati era o te riu. Ia, ka ako mai ta'a riu, ka ako mai ta'a 'ūtē. 'E 'o kī haka 'ou pa'i te vānaŋa era pē nei ē: he hīmene, te vānaŋa he hīmene pa'i, mai haho i uru mai ai. 'O ira e te mahia māuru-uru o te haka roŋo mai e te mahiŋo ē, ta'u ena he piri haka 'ou tātou, hai tētahi huru o te vānaŋa mo mahia atu ki a kōrua. 'Iorana.